Tomon kethe kejap ajok Taraji Sarthe Rongphar arong ongdung hem rit kanhokdun. Assam Minister Jogen Mohan lapen CM Dr. Tuliram Ronghang atum arideng bang suri throk ra sirkep ra nerkep animarli atum aphan Microfinance Incentive Relief Scheme pen chek alo keronpon. APHLC Lumbajong constituency pen Rongbang Timung Pathu aklam 5 Mile along cherok tok amei kapamanpon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Birta kethan abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arju pon sina. Kedamtang Therepo niphai 26 arni, lakha 25 Nilip MAC constituency, Taraji Sarthe Rongphar arong, arni kangsam porphai 6 apor malom, tomon kethe kejap ajok hem rit lapen bari bithung penang an nohokdunlo. Lasi lahai kesung kephodun arat atum aphan nangrap vektha pusi kesung kephodun arat atum Nilip local MAC Pabitra Rongpi lapen Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan kachiningripon. Nangli hem lo kadi ho? Kalang lo, neli hem lo. Oh, la tobe tomon ethe ke nangli hem thangthe ma? Thangthe thelo yo, la branda ating ta oi-et lo, ko la paghor ating ta oi-et lo. Ko hemso ating ta oi lap lo. Oh, kove pen ne thangthe ma? Kove ta rong di, lok pong pong lo. Oh, la don tin ta lason lo kadi? Lason lo. Oh. Ante laso tomon ethe ke la non detlang ma, mante aphrang pen, non si the muchot lo. Aphrang thelo setame neli hem non ningkan 30 an lo ta kethenei ke tobe lo, da khonta an tobe tomon thedetlo. Kalang lo di. Kaphere acha. Se do oklem hur har lo. Don tin ta lason lo di. Kalang lo. Mo kene mane ante laso kethe aputhak nanglitum la kethe keding an pini kachiningri ason do ma? La penang an ahem ke non kanahok dolo sene. Kachiningri ke lahelo, penang an ahem kalokson lo, ya ahem ke ting an avepin lo, sok ta ko-an ne arve sap lo. Apotsi neli kamatha dam abang ke netum arong, netum arong amen ke Sarthe Timung arong, Sarthe Rongphar arong pulo. Lasi labangso aphan sorkar aphan chiningri ke asap abang netum aphan lang porson te mesenji pusi neli ahin pen ke kachiningri pidolo. Oh, acha nangli men abang ke pulo ne ho? Neli men ke Khoya Seng Seng lo. Oh, to. Choro lo. Na, nangli hem lo ma ho? Oh, neli hem ke kali seta neli ega hem lo. Abang ave ma da? Abang ave, neli ega abang, Diphu damji. Ante arloso ta abang ave? Arloso abang arnisi dak nyong hem damji. Oh, ante laso tomon ethe ke ante la non abang nangtum ke tobe si kethe lo la nangtum abang nangrim pipe lo bo? Oh, nelitum abang ke hem kosonson ne po, tobe arong do si nanglang pilo. Anta tomon ethe ke la kadon tin ta lason thalo ke di ho, tomon ethe ke ne hormu henlo ke di. Hormu kelokson. Lason thakthak tomon ethe ke non detlang ma ho, mante aphrang an dolo? Nanglitum ke theklong pen ke. Neli ke theklong ke la non an be lang bon ho. Ante ahem ke lake kopi ahem lo ho? Terang hem. Terang hem, amen ke? Darsing. Hello. Assam Assembly kelik ahut, non kikhimbom Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen kachechakpon. Assam angkang along kidukdet nimarli atum loan kecho-en pen kachitun-edet atum aphan Assam Govt pen laso apreng tupiponpo pu alam chak ateng pen pini Therepo niphai 27 arni Diphu Govt Boys Higher Secondary School Pathu aklam along Assam Microfinance Incentive and Relief Scheme pen bang suri throk ra sirkep ra nerkep nimarli atum aphan tangka cheque alo keronpon. Laso tangka cheque alo keronpon along aluhi aman pen Assam HAD Minister Jogen Mohan, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, Rupsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, EM, MAC lapen Karbi Anglong Deputy Commissioner, Karbi Anglong SP pen danglok kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen kachechakpon, kidukdet nimarli atum bank along loan kecho-en pen kachitu thekthedet atum aphan kerap kapajirjipu alam chak ateng pensi pini laso asai dengponlo pusi Assam HAD Minister Jogen Mohan pen mei along ningjepon. Lapen non kevangji Jangmi achiklo Karbi Anglong ariso ejang atum TET kachepa-undun atum bang 508 atum aphan appointment piponpo. Lapen laso ahut Karbi Anglong pen song throk asong atum monsam kachetok pen bang 4000 atum aphan 4 lakh atangka pipajirponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ningjepon. Sarma ahi So election ahut alam chak ateng pen si pini nangtum aphan je 25,000 pen chenglo ko-an ma kedo nangtum, hala hai apreng ke nangtum aphan pini nangtum alutin abang phuta cheque akejoi pen nangron pipo don mangle atum. Lasi kadokave ta ilitum Doctor Himanta Biswa Sarma aphan ilitum alangli lam chak ateng pen laso kachekha apot ilitum kadokave ta ilitum Richard Deb si nang don mangle atum, Himanta Biswa Sarma kehai aphan don mangle atum. Alangli lam chak ateng pen pini alangli non ilitum alam chak ateng pen alangli chevar-ve pin pen pini nangtum aphan ningkan isi plengple koko, nak nangtum dame Bidya Sing Engleng kehai aphan cherap chetudunlo. Nangtum Dorsing Ronghang aphan nangtum cherap chetudunlo. Rupsing Teron kehai aphan nangtum cherap chetudunlo. Numal Momin kehai aphan nangtum ahirjume pidunlo. Laso lam chak ateng pen ningkan isi plengple ko pen si nangtum aphan pini ladak nangtum aphan tangka microfinance loan ke-en atum kachitu ne kadure pen ajok nangtum bank along phreng tuhuplo. Laso avarsai pini nangpi ke Doctor Himanta Biswa Sarma kehai lo don mangle atum. Non neli pangdak ponpo, TET appointment kipi aphan ta nangtum chesik pen lo. Non nangtum Karbi Anglong Autonomous Council election aphrang aphrang ipilo cheklo, je TET kepass tang atum aphan interview ke-en tang Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke hala song throk atum, hele ke ora song atum, central government, state government pen lamdon kachetok atum aphan ta lakh 4-4 atangka, bang 2005 atum aphan kuti 80 atangka hala dak pajirji don mangle atum. Pangrumpet pen si hala ta piponpo, Chief Minister kehai vangji, Education Minister Doctor Ranoj Pegu kehai vangji, laso hala dak si nelitum chekron ikpo, appointment letter ra pi ikpo don mangle atum. Don mangle atum, nangtum nangcherap chetudun nangji. Nangtum ahirjume nangpidun nangji. Pini ilitum ajil ringklui pen kachesong, Hemprek pen chenglo, ason ason ayo sayan deng yosi pichunji pulote ilitum, je ilitum government sorkar along si do nangji don mangle atum. Bang nangkethan ta bala ma nangtum kroi nangde. Athe akaprek kaprek abang phu atum ke nangtum aphan kerap unji avarsai ave. Athe government ave don mangle atum. Government kedo kona party lo? Delhi, Dispur, Diphu, lata ilitum BJP party don mangle atum. সন্মানীয় ৰাইজসকল, কাৰ্বি বাজেট চলি আছে। আজি বন্ধৰ দিনত আমি অসম চৰকাৰৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ এখন ঘোষিত আৰু তেওঁ এখন জনপ্ৰিয় আঁচনি, মাইক্ৰ' ফাইনেন্সৰ এই যি লোন, ঋণ ৰেহাই আঁচনি মহিলাসকলক, তেখেতে নিৰ্বাচনৰ পূৰ্বে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিল আৰু সেই প্ৰতিশ্ৰুতি আখৰে আখৰে পালন কৰি থকা হৈছে। ইতিমধ্যে আঠখন জিলাত এইটো কাৰ্যক্ৰম হৈছে আৰু আজি আমি মুখ্যমন্ত্ৰী যিহেতু আজি তেখেতে এটা বিশেষ কাৰণত যাবলগীয়া হ'ল, আমি আহি আমাৰ CEM আছে ইয়াতে, তিনিজন বিধায়ক, CEM, EM সকলো উপস্থিতিত আমি আজি প্ৰায় 8,908 গৰাকী মহিলাক আমি প্ৰথম কিস্তি আমি তেওঁলোকক লোন ৰেহাই আঁচনি আমি তেওঁলোকৰ চেক বিতৰণ কাৰ্যসূচীত আমি এইটো তেওঁলোকৰ যি সমস্যা ক'ভিডৰ সংক্ৰান্তত হওক বা অন্যান্য সংক্ৰান্তত তেখেতসকলে যিটো সমস্যাত ভুগিছিল, মহিলা আইসকল জানো ঘৰখনত তেখেতসকলে পইচা ঘূৰাই দিবৰ কাৰণে এই স্মল এই বেংকসমূহে বহুত হাৰাশাস্তি কৰিছিলে। আমাৰ কথা এইটো চৰকাৰৰ দৃষ্টিগোচৰ হৈছে, আলোচনা কৰি আমি তেওঁলোকৰ সুতে মূলে হয়তো এনেধৰণে ঘূৰাই দিয়াৰ এইটো চৰকাৰে সিদ্ধান্ত ল'লে। তাৰ কাৰণে ইতিমধ্যে 1,200 কোটি টকা ইতিমধ্যে অসম চৰকাৰে দিয়া হ'ল আৰু এইবাৰ বাজেটতো আমি 2,500 কোটি টকা আমি ধৰিছোঁ। আমি অহা বছৰৰ ভিতৰত first, second phase, third আৰু তিনিটা ফেজত আমাৰ এইটো ৰেহাই দিয়া হ'ব। গতিকে আমি ফাৰ্ষ্ট ফেজৰ প্ৰায় শেষ হ'ব অৱস্থা আহি পৰিছে। গতিকে এইটো আমাৰ গতানুগতিক কাৰ্যসূচী, ইয়াতে ইলেকশ্যন এইটো বেলেগ কথা, এইটো তেওঁলোকৰ সময়ত এইবিলাক আহিব। কিন্তু আমাৰ কথা হ'ল মহিলাসকলক সবলীকৰণ হ'ব লাগে, মহিলাসকল অভাৱমুক্ত হ'ব লাগে, তেওঁলোকৰ পৰিয়ালটো চলিবৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ নিজৰ যিখিনি ইনকম সেইবোৰ থাকিব লাগে, তেওঁলোকক উদগনি আৰু সকাহ দিবৰ কাৰণে আমি চৰকাৰে এইটো প্ৰচেষ্টা লৈছে। মই ভাবোঁ ইয়াৰ জৰিয়তে মহিলাসকল যথেষ্ট উপকৃত হ'ব আৰু ভৱিষ্যতৰ দিনে তেখেতসকলে সৰু সৰু উদ্যোগ কৰিবলৈ আগবাঢ়ি যাব। আমাৰ মহিলা সবলীকৰণ হ'ব লাগিব। মহিলাসকল যিহেতু আধা সংখ্যক বা আমাৰ মহিলাই আছে ৰাজ্যখনত, গতিকে তেখেতসকল শক্তিশালী হ'ব লাগিব, শাৰীৰিক আৰু মানসিক উৎকৰ্ষ সাধন হ'ব লাগিব আৰু তেওঁলোকে শিক্ষিত হ'ব লাগিব। এই তিনিটাটো শুনিছোঁ। মই নিজে এইটো তদন্ত কৰিম। মই HAD মিনিষ্টাৰ হিচাপে মই নিজে এইটো মই নিজে পৰিদৰ্শন কৰিম আৰু মই মুখ্যমন্ত্ৰীৰ ওচৰত এই কথাখিনি প্ৰতিবেদন দাখিল কৰিম। তিনিজনকৈ মই খবৰ পাইছোঁ, গতিকে এইটো অতি দুৰ্ভাগ্যজনক। গতিকেলৈ এই ঘটনাৰ তদন্ত হ'ব আৰু আমি গোটেই বস্তুটো আমি CM-ৰ লগতো মই কথা পাতি আমি পৰৱৰ্তী কি ব্যৱস্থা ল'ব লাগে আমি ল'ব। ছাৰ, যিহেতু পৰিষদৰ নিৰ্বাচন, Gas cylinder and petrol are day by day increasing. একটা হাত, এইটো আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় বজাৰৰ লগত এইবিলাক থাকে, গেছৰ হওক বা আমাৰ পেট্ৰল ডিজেলৰ, এইবিলাক অসম চৰকাৰৰ যিটো থাকে, আমি অসম চৰকাৰৰ পৰা যোৱাবাৰ কমাই দিয়া হৈছে যিটো টেক্সটো অসম চৰকাৰৰ ল'ব লাগে, কিন্তু এইবিলাক আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় বজাৰত যেতিয়া দাম বাঢ়ি যায়, এইটো ৰাজ্য চৰকাৰে ৰাখিব নোৱাৰে। গতিকে এই কথাটো নিশ্চয় আপোনালোকে জানে। ছাৰ, পৰিষদৰ নিৰ্বাচন আহি আছে। কেইদিনমান আগতে কংগ্ৰেছৰ সভাপতি আহি ইয়াতে কৈছে, বিজেপিৰ যে অশ্বমেধ ঘোঁৰাটো ইয়াতে কাৰ্বি আংলঙত বান্ধে। সেই সন্দৰ্ভত কি কংগ্ৰেছে যি টি কথা ক'ব, তেওঁলোকে ক'তো জিকিব পৰা নাই। পৌৰসভাত দেখিলে, তেওঁলোকে যিখন জিকিছিলে তাতো তেওঁলোকে গঠন কৰিব পৰা অৱস্থাত নাই। গতিকে তেওঁলোকে এতিয়া আৰু টিম কাৰ্বি আংলং আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰৰ লগত, পাৰ্টিৰ লগত ৰাইজ আছে নে নাই আপোনালোকে দেখিছে যে তাৰ কাৰ্বি আংলঙত টাউন কমিটি, যিমানখিনি টাউন কমিটি আছে, এটা ৱাৰ্ডো যে কংগ্ৰেছৰ এটা ৱাৰ্ডো নাই। আপোনালোকে চাওক, কাৰ্বি আংলঙত যিমানখিনি কোঅপাৰেটিভ লেম্পছ আছে, এটা লেম্পছো তেওঁলোকৰ সাধাৰণ সদস্যও নাই তেওঁলোকৰ। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ 26টা সমষ্টিৰ 26টা সমষ্টিৰ বিজেপি দখলত আছে। কাৰ্বি আংলঙৰ চাৰিটা বিধানসভা সমষ্টিত আছে, চাৰিটা বিধান সমষ্টিতো আমাৰ বিজেপি দখল আছে। সাংসদ এটা আছে, ছিট আছে, সাংসদতো আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ আমাৰ বিজেপিয়ে যে আছে। আপোনালোকে তেখেতসকলক ক'লে কি হ'ব? কোনোবা সদস্য থাকিব লাগিছে তেওঁলোকৰ। আৰু তেওঁলোকৰ কংগ্ৰেছবিলাকে কিমান পাইছে যোৱা হৈ গ'ল বিধানসভা নিৰ্বাচনত আপোনালোকে জানে, সেইটো চাই ল'ব আপোনালোকে। আজি এটা বছৰো হোৱা নাই অসমত বিধানসভা নিৰ্বাচন আছে যে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা তেওঁলোকে কিমান ভোট পাইছে, কংগ্ৰেছে কিমান ভোট পাইছে। আজি চাৰিটা বিধানসভা সমষ্টিত একগোট হৈ, অপজিশ্যন একগোট হ'লেও আমাৰ বিধায়কৰ লগত তেওঁলোকক তুলনা কৰিছে। APHLC Lumbajong constituency pen Rongbang Timung Pathu aklam 5 Mile along cherok tok amei kapaman pon. Labangso amei along kaprek kaprek constituency pen ta chetongdun. Jasemet pen Lumbajong constituency angkang along kedo polling station kaprek kaprek atum ongdung amuluk atum chingrumdunsi Sixth Schedule aron alam chethan pon. Labangso amei along BJP lapen Congress lapen kaprek kaprek pangrumpet pen bang 500 sose arat atum APHLC rat chari asong along chingbedun. APHLC along kachepa-okdun arat atum pen kaningje ponji. Akejoi pen longle patta keron pu amen pen rat atum aphan kapalu akam keklem pusi akoi piponlo. Athe labangso alongle patta Mondol office along thangnat a-record ave. Rat atum aphan kapachobei chot pusi ningje pon. Labangso amei along APHLC ameiphu J.I. Kathar, dunmeiphu Rajesh Tisso, Organizing Secretary Kursing Timung, lamjai sarpo Angtong Ingti, Legal Cell Secretary Samson Teron lapen kaprek kaprek kethek ding atum chetongdun. Sixth Schedule long live! Sixth Schedule pangtai nang man! Sixth Schedule pangtai nang man! Ya, atum hana keru pipar piklo. Ini, nelitum kachini ateng men pulote ilitum election ke code of conduct adet lahai kepipelang. Lake nanglitum si chinipo media atum. Si pini labang ke nelitum dak amei kebipon lake, lahelo itum Lumbajong constituency along. Kedamtang nelitum MLA election det pen aphi lapuson rat do-an pen itum kachingrum pu nelitum along along ke lapuson dobomlo setame itum Lumbajong along abang ke lapuson avelang, lasi pini asap bo themuchot pen itum thedung amei nelitum kebipon lake leaders angbong kethan chepere labangso amei Sixth Schedule awareness labangso si nelitum biponlo. Lapen labangso kebi along bang 200 ne arat atum abang ke lake BJP. Bang pharo, 500 bak sose la BJP lapen Congress ahin pen nangchepa-ok. Athema kedamtang latum aning ke-oi-i abang ke lahelo. Patta kipi, BJP atum patta kipi amen pen latum aphan putup kubor-ilo. Amat labangso aning kangsamse si pen apatta ta Mondol office along ta thang a-record ave puta nelitum aphi arjuthu long. Thang Mondol atum ke survey avepin pensi pu piloklok pu. Laso aning ke-oi pensi la don 500 arat a-BJP atum Congress atum ke che-osi pini APHLC along nangchepa-okdun. Labangso amei nelitum pedopo. Ke nelitum kedamtang MLA ahut abang ke Longthong 16 a-PS along abang ke APHLC si haiponlo. Lapen Second position kedun lake, second position lapen first position pangrum-etlo pote, 48 an ke netum longponlo. Laso ateng pen pulote Lumbajong along ke 76 a-PS do. Non laso ateng pen pulote PS 20 baksi nelitum kam klem nangchotpo. Lapu pulote netum ke, kehai ke lake ning theklong amalo. Lahelo. To jasemet pini dak Lumbajong constituency arlo Rongbang Aklam along pini mei kebipon ke, abinong ke laso mei abang ke nithom niphli aphi le binang ma pu ta charju dolo he. Tame kalilo, peprap nangpo pu athe abang lalo, Himanta Biswa Sarma kehai abang dak Karbi Anglong kevang pen dak karbo tekang abatai dopiklo, karat aphan kapamanghu tekang. Juta Lampar ningje tekang-etlo, laso jutang amei jutdet pen alangli super state pu alam ningje tekang. Lata Lampar lo. Lapen non lammet amei along sitame la Karbi alam ke Devanagari script tangho Bongali Assamese alam pen toktete Eighth Schedule along ke lut un-e pu alam ke lake lam chobai than tekang kalilo. Methang angbong nangpacharboji aphanlo labang ke. Lasi, laso alam abang ke hala non BJP atum amethang a-YouTube channel along mata non dolang hadak mata. Hala Doctor Ashok Bajpai pu dak ke kaningje dolang. Alangli amatsi karjulo, hala Awadhi pu atum alam Eighth Schedule along palut me palut non ma komantu ma pu karju ahut ke lake la kethakdun. Home Affairs Minister si kethakdunlo, alangli pu abang ke non amat ke Eighth Schedule along kapilutpon nangji aphan kisiktang lapu helo aron, lason helo, lapen ke aron la un-elo pu thangta thangnat ta ason ketok avelang. Pulotangte Roman script pen ketok alam an ke dak pilutdun-elo pu aron ta avelo lake. Lasi Roman script pen. Pini abirta la-ansi kangton chalo, kadokave aphanta kardom.